कहो दादा, कां रोई रया हो? अरे रोवो काई, एक तो धुआं भराई रो ने कुड़ा में पाणी टूटी गयो यार। अरे धुआं भराई गयो तो आंखा में आंसू आई गया। कई, पाणी टूटी गयो कुड़ा में थाके, हैं? आयो, हाल तो दूसरी, तीसरी पाण वी ने पाणी टूटी गयो ने, अबे कई करा यार, गऊं हगरा हुकाई जागा ने। टेंशन वई री यार मने, कई करूं? ओ थारी की तो, एकला एकला तापी रा, मु ठंडे मरी रो। ओ थारी की तो, तू भी आई जा, तू भी ताप ले, थने के ना थोड़ी कीधु कई, आई जा। आई जा नी, भाई जा, थो कदी रो उबो थो तो खेत में, आई जा ने, तापी रो, तलवार चाली तो। लो काका, थे खिसको कोनी, मार तक तो ताप ही नी रो ने। ओ, खिसके रो, रो, आई जा तू। तो दादा, थाके कुड़ा में पाणी वेगी टूटी गयो है नी? अरे नाना, तू समक साल्या मत कर यार, सालते थको बाद दिन बुझाड़ देगा बा। हखनो बेठो बेठो ताप्या कर नी, कां आंगरा कर रो आड़ी में सालते थका रे। अरे तापी रो, बुझी जातो अबार, मैं हलाड़ी होती दे, थे दोई तो वाता कर रा बेठा बेठा ने। यो अबे मेल दू अलग मु बस, अब तो खुश के, यो मेल दीदू नी। हाँ, तो फेर कई करनो, क्या ते पाणी कई करनो है, फेर होल लगाणो, कई करनो, फेर आड़ा होल लगाड़ो यार। होल कई लगाड़ो यार, फसल ही कोनी ने मलक कर्जो वई गयो यार, अबे कई करा यार। थारो साल रो कार कुड़ो? बम्बाट पाणी दे रो अबार तो, लाइन ते लाइन साल जाए आपणे, नो टेंशन। तो एक पाण मारे फेर दे कोनी, दे दूं मु थारे जो पाण रा पैसा वेगा ही। दे दांगा, मैं के ना थोड़ी कीधु, ले जाओ पाणी, पैसा देना पड़ेगा ये तो। अरे पैसा देता पे आपणे पाण मिल जा नी, तो आपणो काम वई जा, फसल वई जा सही। मारे अबार या वई जा के तो पाण तो वई जा ठीक, नी तो फेर उनारा में होल देवाड़ूं यार मु तो। अरे तू दे जे यार एक पाण तो यार मने। अरे दादा लई जो यार, मैं के ना कीधु कई, मेरे पड़ोसी हाँ दे दूं। भाई थारे पाण री टेंशन तो खत्म वई गी। हाँ यार, हवे रो यो टेंशन ले रो तो यार, कैसे तक पूरो करूंगा यार। देख, मेरे बेठा तापी रा, बात विचार कर रा, थारो हल निकली रियो के यार समस्या रो। हाँ, या बात तो सही है यार। कर कतरा लेगा पाण रा, अबार कही दे मने, तो थने आधा तो दे दूं अबार, फिर आधा फिर पाण ले वई जा ने फिर दे दूंगा। अरे दादा, थाकन आवे मन में दीजो यार, थे टेंशन घणी लो यार। लो बीड़ी पाओ आपणे तो, टेंशन मत लो। ठंड भी जोरदार पड़ी री यार, अबार दने भी ठंड वाजी री कार असी जोर थी ने। आयो, कोयड़ो वई गयो सफा, वगर तापे तो बेवाई कोनी ने। थाणे कई ठंड वाजे यार, देसी घी खाई रखे थाणा तो ने। अरे दादा, देसी घी तो छोड़ो, रोटा मल जा वी घणा है। सही बात है, टेम ते रोटी मल जा वी घणी है। देसी घी क्या अतरो महंगो कई खवाई रो कई? कतरक देर साले मोटर आपरे? अरे कई साले, दो पाटिया भरन टूटी जा पाणी, कई कोनी पाणी कुड़ा में। हाँ यार, ने रोजड़ा ही घणा परेशान कर रहा है, हगरा गऊं पंगीदा ने। कार काले क्या गयो तो तू तैयार होई ने मोटरसाइकिल लई ने? अरे, आपणे तो घूमता फिरता रहा यार, आपणे क्या टका एक जगह। फिर भी बता सही, क्या गयो तो असो तैयार होई ने? अरे, तैयार तो कई कोनी, मांडा में गयो तो, एकदम खड़ो खाणो थो, एक नंबर शानदार। कार ने खड़ो खाणो कई वे यो? अरे, बफर डिनर, बफर डिनर ने और को कई? यो कई वे कारे? यार, कदी गया ही कोनी यार, थाणा ने कई बताऊं। माणा ने कुण बुलावे यार, गरीब आदमी ने यार। अरे, एक नंबर खाणो तो, कम से कम 50 तरह रो आइटम वेगा यार। क्या थो मांडो? अरे, मारा दोस्त रे वहाँ थो, वाणे बुलायो तो मने, अब वे तो सब VIP है यार, अच्छे एक ते एक बनावे यार। कई साग पूड़ी, नुकती ने सेव ने ई वेगा है नी। अरे थे सेव री बात कर रहा है? गुलाब जामुन, आलू वड़ा, जलेबी, अरे पाणी पतासा, ने बर्फिया, ने अरे मलक यार, मने तो याद ही कोनी अतरा ने, खवाई कोनी अतरा तो। अरे गऊं री रोटी, ने मक्की री रोटी, ने ज्वार री, ने बाजरा री, ने पापड़, ने अरे कतरा, ने अरे, कई क्यों ने अत्ता अचार ने, अरे, एक ते एक सब्जी ने, पांच चार तरह री सब्जी ने, मजो आई जा। कार अतरो करे कई, आखो गाम जिमी जाए यार अतरा में तो। अरे, ये तो कई कोनी, हाल तो और आइटम है, लड्डू ने, बाफला ने, जो आपणो मन पड़े वो खाओ, आपणा ने जो मर्जी पड़े वो खाओ, कई ना नी के। कार कदी जीमवा जा तो माणा ने भी लई जाए कोनी, हमें भी खाई लां कदी कार थोड़ू घणू। हाँ यार, मोटरसाइकिल थारी खाली जावे तो माणा ने बेवड़ी जा, थोड़ू घणू मैं खाई ला, मैं देख ला काई कसु खाणू वे। हाँ, अबे कदी जाणू वेगा, खावणू है, तो वो बुलाऊंगा, हूं जीमवा जावांगा ने, बुलाऊंगा, थाणा दोई ने बुलाऊंगा, ले जाऊंगा। तो कई अतरा जिमाड़ा वाला रे कई, सब रो परुसे कई? हाँ, जिमाड़ा विमाड़ा कई कोनी, बस ये तो उबा रहेगा ने, आपणे जाई जाई ने, आपणे मन पड़े वो तोकी तोकी ने खाओ, ने मस्त रो। भला कई भी खाओ आपणे, कई भी जो आपने पसंद है वो खाओ। भला कोरी जलेबी ज खावा आपणे, कई पूड़ी नूड़ी कई नी खावा, जलेबी ज खावा, खावा दे। अरे थाके पेट में मावे अतरो खाओ, कोई ना नी के काट। हाँ यार, दो तीन दिन पहला खाओ मती रोटी, आराम थी भूखा रो ने फिर जाओ खावा ने, मजो आई जाए। मु खुद मन ना गई थी तो मैं दो टाइम री रोटी नी खादी के, वहाँ मस्त रोटी, पेट भरी ने आयो के अबार मस्त। आपणा ही कोई नी करे यार असु खाणू, सब बेवड़ी ने जिमाड़े यार। अरे ये तो VIP लोग रा काम है यार, सब आपणे न्याय थोड़ी चाले। ये तो अबके जावे तो मने लई जाजे यार। हाँ यार। अरे ले जाऊंगा यार, बिल्कुल आराम से ले जाऊंगा, कोई नी देखे वहाँ तो। एक नाम आवे तो भले जाओ आराम ते खाओ मस्त। कई बेठा बेठा कई वाता वई री है? अरे खड़ो खाना री वाता वई री, का तो करी तू, मु गयो तो खावा ने, कार करे कैसर। अरे यो तो मलक दाण गयो मारे हंडे, मलक खाई रखी उड़ी वे तो। हाँ, अरे मस्त मजो आई जा। बस बड़ा बड़ा खुल्या वारो जेब ले जाओ, जो खावा तो खावा, नी तो खुल्या में भरीन रहो ना। हाँ, घर आइन खाओ मस्त आराम थी। तो लावेगा यार खावा रू? अरे आपड़ा तो मस्त खुल्या भरीन लावा, वहाँ खावा, खावा ने घर आइन खावा आपड़ा मस्त। कोई ना भी नी के कारे? ना कई के, सब खावा पीवा में ध्यान रे, दूसरा के ध्यान थोड़ी राखे। ले साल थारे पाटिया तो भरे गया, मैं पलटाया ना, फिर फूटाफूट वई गया साल में, देख मैं साल। हाँ यार, साला यार, हाथ तापी लीदो, तापी लीदो, अबे फिर पाटिया पलटा ने फिर आवांगा।